Ta'e moe 'ā 'oe, fenua Rapa Nui ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tō re'o. Pi'i mai ena tō re'o pāpā, tō re'o māmā ē. A hare ka kore te telefoni ia, pi'i mai ena tō re'o. Pi'i mai ena tō re'o pāpā, tō re'o māmā ē. 'Iorana te mahiŋo ta'ato'a o te kāiŋa. Ko au nei ko Tavari Pakomio, 'i au 'i te aro nei o Ma'uŋa o Pipi, e oho mai au ki a Marcelo León Ika mo vānaŋa 'iti-'iti o māua ararua mo te vaha ko Ka Kī Mai Ko Ai Koe, 'e mo 'a'amu o māua, mo haka 'ite mai ō'ona te 'ui-'ui nei ka 'ui nei, mo noho tō'ona o te 'a'amu 'i roto i te mana'u, 'i roto i te mākini, 'i roto i te me'e ta'ato'a, 'o ŋaro, 'o miti, e ŋaro ai ia mai ruŋa i te henua, ko topa 'ā tō'ona mana'u, ko topa 'ā tō'ona re'o, ko topa 'ā tō'ona aŋi-aŋi o te me'e o tō'ona hora ŋā poki, pē hē ia i vivi ai, mo hāpa'o, mo ketu mo oho pe mu'a ka oho ena, ka miti ena, ka ŋaro ena mai te ao nei. Marcelo, 'iorana koe. 'Iorana hoa. Māuru-uru atu ki a koe 'o tu'u ha'ati'a mai, o te iri mai ō'ou ki a koe mo reta atu, mo 'a'amu 'iti-'iti o tāua. 'E aŋa nei, nā pa'i au kī a au 'i te hora ra'e era pē nei ē, aŋa hope'a o te faufa'a 'i tū ŋā vece puru era pa'i o te tātou motu, ko 'ite 'ā pa'i kōrua ta'ato'a, he pandemia he aha atu. Ia, hai tā'aku aŋa, he e'a pa'i mātou ko te nuku-nuku taŋata ki te mana'u o te taŋata, rara, 'ui-'ui, 'e he rava'a mai casi 100 pēaha, ta'e ko 'iti mātou i e'a ai i rara ai, 'e 'ai rā ŋā tao'a ta'ato'a e hue mai era 'i roto i a Katipare. I o'o nei au ki roto ki te muni he no-no'i mai e te tāvana mo hoki haka 'ou ō'oku mo ma'oa haka 'ou mai i nā programa, ko te programa nei i tāua ararua ia, 'e koe pa'i te taŋata ra'e o te 'ui. Marcelo, ka kī mai ko ai koe. Ko au ko Marcelo León Ika. Ia, ko tō'oku pāpā pa'i ko Lucio Leone, ko 'ite 'ā te nu'u ta'ato'a nei o Rapa Nui tuai era. Ia, tō'oku māmā pa'i, hāpa'o mai i a au ko Matarena. Ia. Ika. Ok. ¿Pē hē tu'u vida ō'ou 'i te hora ŋā poki era kōrua e noho era kuā māmā, 'e 'i te hora o te oŋe pa'i, 'i te hora o te rāve'a kore pēaha o rā ta'u? ¿Pē hē tu'u vida ŋā poki pa'i ō'ou 'i muri i a māmā, 'i muri i a pāpā, 'i muri i te hua'ai? Vida veve. Vida veve. Vida veve. Vida veve rā vida era o rā vece. Ia. E aŋa, e ŋā poki nō au i aŋa rō. ¿Noho ai koe 'i roto i te hua'ai era o māmā, 'e kai ŋaro'a koe i a koe pē nei ē, poki kē koe, poki hiva koe, 'o ta'e ko roto i te me'e? 'Ina kai ŋaro'a mai au, e hoa, pē ira, porque au tu'u mai nei riki-riki nō, nui-nui mai au 'i Rapa Nui, au kai conoce au i a Tire. Ia. Ok. I au pē ki nui-nui pa'i au 'ite ho'i au 'i a Tire poreko ai. Ia, tō'oku māmā he Tire. Ia. Ia, nunca pa'i conoce au rā vi'e. Ia. Me'e au conoce pa'i ko Matarena, hora au nui-nui ō'oku ko 'Ara era pa'i tu'u mata. 'Ē ho'i, Matarena. 'Ara era o tu'u mata. Ia, i noho ai mātou 'i Anahaura mātou i noho ai. Ia, kai 'ite mai au pē hē, 'a ruŋa i te aha mātou i tu'u mai, porque 'ina au kai 'ite mai au pē hē au i tu'u mai ki Rapa Nui. Ko 'ite ho'i pēaha, nohoŋa pahī ho'i rā hora. Más o menos te pahī au i oho mai ai, pero i nui-nui mai au, kai 'ite mai au pē hē au i tu'u mai ki Rapa Nui, tu'u mai au pē hē, nui-nui 'ā au, ko vānaŋa Rapa Nui, ta'e hai vānaŋa Tire. Ia. Hai vānaŋa Rapa Nui koe i kiri ai. Ia, 'ina au kai 'ite te vānaŋa Tire. Bueno, 'ina ho'i rāve'a mo ta'e aŋi-aŋi. 'Ē pa'i, porque i noho ai pa'i au 'i muri i te Rapa Nui, au i noho ai 'i muri i te Rapa Nui, i te aha. Tu'u hora ŋā poki ō'ou, ¿i rao rō koe ki te hāpī, i ai rō tu'u oportunidad ō'ou mo hāpī? 'E ¿e riva rō koe mo 'a'amu 'iti-'iti mai o ruŋa? No, i hāpī rō au, mai Anahaura au e turu era 'a raro 'ā ki te hare hāpī Lorenzo Baeza. Pero hasta ki te cuarto nō, he au tere he oho rō mai, he noho rō au 'i 'uta. Kai haŋa haka 'ou. Kai haŋa haka 'ou, porque ha'amā au, porque hai pura va'e au e oho era. Hai pura va'e. Bueno, he nohoŋa ho'i o rā hora pa'i he oho mai. He ha'amā au, he au hoa rō tu'a va'e au, he au noho rō au 'i 'uta he aŋa. ¿Nunca koe i ŋaro'a i te diferencia 'i roto i te hāŋai haŋa o māmā pa'i i a koe, i tā'ana ŋā poki, nunca i topa kē? 'Ina. 'Ina. Ia, ka riva. 'Ina. Ko tū hāŋai haŋa 'ā. Ko tū hāŋai haŋa 'ā, ia, 'ā'aku te aŋa, mā'aku Matarena te aŋa mo hāŋai o rā ŋā poki. Ia. Ia, 'o ira pa'i au i oho era e haka aŋa era e Matarena ki 'uta, ia, 'i Anahaura mātou e noho era, i haka uŋa i a au ki te sānā, 'i ira te nu'u era, pāpātio era ō'ona era, māui-ui era pa'i. 'I ira he aŋa era ki te kūmā, ki te me'e era mo vara'a mai mai rā nu'u. Ia, ¿'ina koe he huru kē, 'o kai huru kē koe ki rā ŋā nu'u pa'i, ko 'ite 'ā pa'i e tāua, tātou ta'ato'a pē nei ē, 'e rā pa'i te rāua 'ati, nunca koe i mataku, nunca koe i haka ta'e au? Nunca. 'Ina au kai mataku i rā. Ia. Kai nō 'ā mātou ananake ko rā nu'u, 'ina nunca e tahi māui-ui pe'e mai ki a au ki 'aŋarinā, 'ina e tahi ō'oku māui-ui. ¿Ko ai te taŋata o rā kona mo haka paka ō'ou, he pū'oko o te kona 'o ana ai ai rō tō'ona 'a'amu e tahi? No, i a au e noho era au i muri i a Tavirio, i muri i a Eri. Ia. Nu'u conoce pa'i e au, he pāpā, māmā, he pāpātio pa'i o Matarena. E, pa'i o te roa ika, e. Ki rā nu'u pa'i au haka aŋa era e Matarena. Rā nu'u pāpātio era ō'ona. Ia. 'I ira i conoce e au, ko 'a'u Pā'e, ko 'a'u Tiko, rā nu'u ta'ato'a conoce ai e au. Ko te buto 'ō, e Haŋu ē, a au i ai ko rō tō'oku escena e tahi, pero ta'e 'ina au kai toma pē he toma haŋa era ō'ou, porque crianza kē pa'i tō'oku. Pero con el tiempo, māhani pa'i ō'oku he oho, tō'oku amigo nui rahi pa'i o rā tiempo, ko Tinta. Ia, no, Tinta ho'i he ŋā poki ko te, era, era. Ia, o tō'oku matahiti 'ā pa'i. Māhani era, nu'u era, tō'oku era ho'i Tinta. Pero e tahi, e māhani rō ki a Tiko, ki a Kiokio, ki te nu'u pa'ari ta'ato'a o rā noho oŋa 'i rā kona. E, i pa'ari oho era koe Haŋu ē, ¿e hia ŋā poki ā'au? Ā'aku ŋā poki, ki te hora nei, e kī atu e iva, porque e rima ā'aku poki, ā'aku mau 'ā. Ia. E te hā poki hāpa'o ē. Ŋā poki hāŋai. E ho'i, ŋā poki hāŋai. ¿Pē iti e tahi ŋā poki hāŋai era? 'Ata riva-riva ki te ŋā poki tamau era ā'aku, porque ŋā poki era ā'aku, 'a rua atu veces e ko 'aroha mai. 'A rua atu veces e 'aroha mai. Ki necesita he 'aroha mai, ta'e necesita e ko 'aroha mai. Tu'a ki te roa era o te haka vico pa'i. E ho'i, e ho'i. Ia. Tutu. ¿Pē hē tu'u vida ō'ou i te altura nei pa'i, ko pa'ari 'ā pa'i tāua e hoa ē, e tāvī 'āpī pa'i i a au, pē hē pa'i tu'u vida ō'ou i campo, mai te vaikava koe ki te 'uta, ki te hā'apu, pē hē te me'e era i tu'u ai pē ira? No, i a au, i roto te vaikava au e aŋa, me'e haŋa ā'aku he vaikava. Au pa'i he profesión au o roto te vaikava. Ia, pero me'e era, he u'i ō'oku, ia, fahi nei a au te taŋata ko pa'ari ko oho 'ā, ia, he oho tere mai ki 'uta. 'O kai te 'ananā pa'i mo haka rē i te vaikava. Ia. Haka rē i te vaikava. Ka riva 'ō. Ia, he hāpa'o i tā'aku pua'a, ko 'ī 'ā tā'aku pua'a e noho atu ena, 'o 100 tūma'a. Ia, 'o kai tā'aku 100 tūma'a. 100. ¿'Ina koe he tatau? 'Ina au he tatau i te upo, 'ina he tiempo. Ah, ia. He tiempo mo tatau. 'Ai nei rō 'ā ko tatau 'ā. Ia. Ia, 'o kai te 'ananā, 'ananā nō tō'oku vasa, haru ko tā'aku pua'a e noho nei 'uta. E tiŋa'i rō 'ā ki te pua'a mo saure. Tiŋa'i rō 'ā, he ho'i, he ma'u, he ho'o, nei. Ah, ia, ka riva. E Haŋu ē, ¿pē hē koe e take'a ena i te kāiŋa i te hora nei 'ī mo haka hā'aura'a ki te noho oŋa tuai era? Pē te riva-riva, pē te rake-rake. No, hora nei, hora riva-riva. Porque ai rō 'ā te me'e ta'ato'a. Reo-reo rō mai ki a au e tū, no, me'e tuai era te riva-riva, no. Ah, no. Au vive au rō te me'e tuai era, he esclavo e tahi mō'oku rā. He tiŋa'i 'ā koe te aŋa. Ta'e tū māmā nei, ta'e tū pāpā, e te nu'u kē era. E te nu'u kē. Hora nei pa'i, 'ina te nu'u, 'ina te ŋā poki he tiŋa'i. I a au pa'i ko tiŋa'i 'ā a au. A au pa'i ko tortura 'ā i a au, ko here-here 'ā i a au pē io tū. Ko here-here 'ā i a au i ma'u tū. ¿Nunca a koe i ai tu'u pohe mo rā ō'ou era ki a Tire, mo conoce koe i tu'u origen era o rā? No, i haŋa rō, i haŋa rō mo. Pero i upo ai pa'ari oho era, hoa rō tu'a vio, i oho rō au ki te milico aŋa. Ia. I rā hora au i libre ho'i mai muri i tō'oku māmā era, ki oho au ki te milico aŋa. Ia. Te 80. No, i compete 80, ki oku nua, i oho rō ai, i a ko roto he milico, ia. Hoki mai au, ia ko libre ho'i tō'oku vida. Mai muri i tō'oku māmā era. Ia. Ka aŋa haka upa i a au ki tō'oku māmā era. 'I roto i te hōhonu o te mana'u, e te taina, e mana'u nō 'ā koe ki a nua? No, siempre. Siempre. Siempre, tū rua ki te mena māui-ui rō. Ya. Siempre. 'O pē tito 'ana ho'i koe i ta'a poki 'ā'au e tahi ko Matarena. E ho'i. Ko Matarena, ia, pero ko Matarena 'o rehu pa'i tō'ona 'īŋoa. Ko te riva. E ho'i. Bueno, te 'ui nei, te me'e vara mana'u ō'ou hai hōhonu o tu'u o mu'a 'ā. Situaciones, algunas situaciones, vara taŋi e koe, 'o vara pohe e koe, 'o vara mana'u ō'ou o mu'a 'ā. Puede ser me'e riva-riva 'o puede ser me'e rake-rake. No, mō'oku 'ina he mana'u rahi te mana'u o mu'a 'ā, porque mana'u rake-rake mō'oku a mu'a. Ya. Rake-rake demasiado mo au, porque toto ai a au. Me'e nei a au ko mana'u nei 'i te hora nei 'ī. O sea, mō'ou me'e hope'a o te riva-riva he... Ko te hora nei 'ī, porque hora e tuai era mō'oku, hora ai mai tō'oku mente, porque he mana'u e au rā me'e ka hoa atu. Ya, pē hē tu'u nohoŋa kōrua ko tu'u matu'a tane, pāpātio, pa'i ko 'ite 'ā e au pē nei ē taŋata e'a vaka. No, tō'oku... Mai a ia koe i va'ai koe i to'o ai ena he e'a he hī. Bueno, au ho'i, e te hermano ē. Pui mo era tō'oku pāpā era i a au, he pescador rō a au, porque a ia he pescador. Pē ira pa'i te haka tere o te aŋa e aŋa nei, he pescador, i a ira tu'u pāpā he pescador, koe tiene que pescador, ta'e tū nō mai nu'u cualquiera, kī a ia he pescador, pero haka ara he pa'i koe. E riva rō, como kī mai pē hē tu'u pāpā era i māhani ai ki a māmā. Bueno, conoce ararua i a Tire. I a Tire. I a Tire conoce. Valparaíso. Ni que conoce pa'i a au, pē nei ki tu'u ki tu'u mai ki Rapa Nui, conoce ho'i te mundo. Ya. I a Tire que conoce a au. Ki hau ki te mire kuaŋi, conoce ho'i tō'oku henua. Pē hē te huru o pāpā pa he taŋata, taŋata correcto? Taŋata correcto, taŋata correcto. Ka riva. Taŋata correcto. E te taina, kī mai koe, he aha ta'a roŋo 'ā'au mo te ŋā ta'u 'āpī ena e pōreko-reko mai ena, he aha ta'a mensaje 'ā'au mo rāua? Bueno, rāua, ka mo'a, he mo'a i te taŋata pa'ari, i te ŋā vi'e pa'ari, he mo'a, he mo'a te me'e necesita, he hāpī o rāua, ta'e o mana'u rō, e o te aŋa riva-riva, i te pesca, i te me'e, no? Mo'a i te taŋata, hāpī. Hāpī, ka mo'a, 'ina ko ocupa i te huevá me'e ena, ka noho ka aŋa. Nā koe vānaŋa, 'ī tāua e vānaŋa 'ā hai 'arero tumu. Me'e hope'a o te faufa'a mō'ou te tātou 'arero? E ho'i. Hāpī nei ho'i tā'aku ŋā poki hai vānaŋa Rapa Nui, no vānaŋa Tire ki te ŋā poki. Kai 'ite, problema o te hare hāpī mo ta'e 'ite o te ŋā poki ki te hare vānaŋa Tire. Vānaŋa au ki tō'oku makupuna hai vānaŋa Rapa Nui. He aha ta'a moe vārua ō'ou pa'i pe mu'a ka oho ena 'i te toeŋa pa'i o te matahiti o te vida o te taŋata, ko 'ite 'ā koe, tātou pa'i pasajero nō tātou 'i te ao nei 'ī. He aha ta'a me'e hope'a o te nui-nui koe e haŋa ena pe mu'a ka oho ena, ta'a legado 'ā'au ki ta'a ŋā poki, ki te makupuna, ki te aha atu? Bueno, ko tō'oku pūai nei ho'i. Haŋa mo haka take'a ki tā'aku pūai nei, porque antes tō'oku ŋaro, a au pa'i te ŋā pūai ŋā ta'e 'ite ta'ato'a au i te me'e era o te vaikava. 'Ite au te haka noŋa ta'ato'a, i te toka ta'ato'a o Rapa Nui. I a nei hita pa'i hāpī ki tā'aku ŋā poki, e au 'ina he ŋā poki ā'aku. E tahi nō ko Maiko pa'i te me'e e'a mai muri 'ā. Directo pa'i 'ina. Ya, ki te makupuna ki nui-nui mo hāpī antes ki tō'oku ŋaro. Ya, nu'u haŋa, poki haŋa mo hāpī atu e au i te haka noŋa, i a au e ora nō 'ā. Poki 'āpī ena. E riva tako'a rō pēaha te mārama-rama ena, te aŋi-aŋi ena mo mahia tako'a ki te ŋā poki o te tētahi, ta'e nō ki ta'a hua'ai. No, he va'ai nō au ki te ŋā poki mo hāhine mai ki muri i a au, he oho hāpī tahi. Ya, ko te me'e era ki... Haka noŋa ta'ato'a o Rapa Nui, ai rō 'ā pa'i te nu'u noho mai, ŋā poki, he 'a'aru i te 'ohe, kī he pescador a ia, no, ta'e pē ira te pescador, pescador e 'ite tahi koe te me'e ta'ato'a o te vaikava. Ai kore rō era te kahi, ko ma'u 'ā te rima ki te raŋi, porque no e ko e'a. Ko kī nei he kahi. Ai rō 'ā ho'i te ika, he paratoti, he aha atu, he haka, he aha atu, au 'ite tahi i te me'e. E ai rō 'ā te ika o mu'a 'ā, pa he kōpuku, por ejemplo, hā'aura'a. E ai rō 'ā te ika ko ŋā-ŋaro 'ā, ŋaro 'ā, kōpuku haharo, 'ina, kōpuku haharo, 'ina toe. I pe ue hoa nei te pineri 'ina e tahi kōpuku take'a mai e au toe. Ta'a kī ena 'ā'au, e pasa ena te me'e pē nā, tiene que ai pē hā'aura'a, hai roa era o te corriente, hai roa era o te cambio climático, o hai roa era o te cambio climático, he kere atu te me'e nei, ŋaro 'ā. E'a era koe 'i mu'a 'ā 'i ruŋa i te vaka, e te taina, porque me'e nei e 'ui rō a au ki te nu'u pescador e māhani e au. Ana ai ko hetu atu 'ā ki a koe 'i te pō, e'a era pa'i koe hī era, ana ai ko hetu atu 'ā ki a koe te manu 'ino, ta'e aŋi-aŋi e te taŋata. No, te manu 'ino nō i take'a e au he maŋō, he oti mau, 'ina he rua manu 'ino haka 'ou aparte. Ah, ya. He maŋō mau. 'Ina he rua manu 'ino. E ruku rō 'ā koe? Ana e joven nō 'ā, e ruku rō 'ā, pe hora nei 'ina he ruku a koe. Ta'a dedica a koe ki te hika mau nō. Ki te hika nō, pero 'ina he 'ara hī haka 'ou, porque ko noho 'ā ki te aŋa nei 'ā. He 'oka kai, he hāpa'o pua'a. 'I kona hē te kahi e haka tere era? Ta'ato'a nō kona o te vaikava, hermano, e ai rō 'ā te kahi. Pero ai rō 'ā te ara, ai rō 'ā te ara. Ai rō 'ā te me'e he haka nonoŋa, ai rō 'ā te me'e he toka. Ia, mo kore 'i te haka nonoŋa, he turu mai koe 'i te toka. Ia, 'i ira te neke mai o te kahi he kē. Ia, ai rō 'ā pa'i te ŋā poki he oho kimi i te manu, ia, mo kore rō te manu ko oho mai 'ā ki 'uta. No, he oho koe a te ara era o te haka nonoŋa, o te toka. Nunca koe i ŋaro 'i ruŋa i te vaka, 'o nunca koe i to-toi koe e te 'au, 'o... Nunca. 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 Ha'aura'a o te me'e era, hāpa'o rō 'ā pa'i koe i a koe. No, 'ite rō 'ā au, nei ho'i mantención rō 'ā tō'oku motore 'o ŋaro au, e ai rō 'ā tā'aku rari'o mo ŋaro au, he au, 'ī au ŋaro. Hora nei, e ai rō 'ā tu'u vaka o'ou mau 'ā, ta'a elemento ta'ato'a 'o... Ta'ato'a o'oku propio ta'ato'a, me'e nei a au, me'e ta'ato'a nei a au o'oku propio. Ta'ato'a. Ko te vaka, ko te motore, ko te hoi, ko te pua'a, ta'ato'a me'e propio 'ā'aku. 'Aua nō nei, 'aua nei ta'e o'oku, 'aua presta mai pe te fisco, pē ha'amā, ko ha'amā manioka. A au pa'i ka no tō'oku roa he mate, kai te me'e ko ai te henua nei ka no. Bueno, i te ŋā poki. Ŋā poki. I te ŋā poki, ia, nei hito mai ki te parau o te henua nei mo te ŋā poki ena, mo hāpa'o te rāua pua'a. Mai ŋaro a, tutu te nu'u mai nei. No, no, ki kiva nō, 'ina he taŋata mo tute i a kōrua. He Rapa Nui ho'i, ko Rapa Nui ho'i te kona nei, he Rapa Nui pa'i kōrua. Quién sabe, ko 'ite pēaha pe mu'a ka oho ena pa'i, he tī-tika pa'i te roa era o te parau o te me'e ta'ato'a. Ai rō 'ā te ŋā poki 'ā'au, 'o te ŋā poki pa'ari era, 'o te ŋā poki ra'e era, e ai rō 'ā e pescador tako'a rō 'ā? No, 'ina. 'Ina? 'Ina he pesca te ŋā poki. Nei 'uta nei e hāpa'o rō, e 'oka rō i te rāua kai tako'a. Nei 'uta nei. Ya. He aha te fenómeno e pasa? Kai 'ite mai te rāua, porque 'ina rāua he ánimo pē atu a te vaikava. Me'e kē te rāua me'e i mana'u, ya, e ko puē te rāua mo obliga, ka e ko kē te rāua mo oho, ku tano nō 'ā, porque te vaikava me'e rake-rake tako'a. Me'e rake-rake. 'Ē ho'i, mo te taŋata pa'i, porque demasiado te aŋa. Ya. Horou koe he pa'ari tako'a 'i te vaikava. Kai koe te miti. Kai koe te miti. I a au pa'i ko kai 'ā e te miti. No, pero matahiti rahi ō'oku matahiti nei, así que e ko ore-ore ko au, 'ina pē ō'oku mā'au tako'a. Ya. Matahiti, me'e pē ō'oku matahiti hā'au 'i te tai, como así 40 matahiti ō'oku hā'au 'i te tai. A hau tire ho'i e tako'a rō 'ā e hī rō 'ā i tā'ana... No, 'ina ho'i hī haka 'ou te taŋata era hace tiempo. Ya, ko dedica 'ā ki te tētahi me'e. Dedica ki tā'ana aŋa, ho'o ika nō. Aŋa i tā'ana aŋa pahī. 'Ina he hī haka 'ou te taŋata era hace tiempo, matahiti a tu'a, ko e 10 matahiti. Pē tu'u here rō 'ā kōrua ko tētahi ŋā poki taina era ō'ou pa'i era riki-riki era. No, a au tō au, 'ina te he ō'oku problema nō ko ŋā taina ta'ato'a. Mana tahi rō 'ā, e 'aroha rō 'ā e au, 'ina te he drama pa'i mo kī a au, e ture rō 'ā nō a mātou, 'ina. 'Ina mātou he ture. Ko te... Ai te rāua problema tō rāua, pero ki a au 'ina. Ko te pūai 'ō 'i te roa o te 'a'amu era 'ā pa'i te hua'ai e te taina, 'ina mau 'ā he piri. No, 'ina he vānaŋa, no, i a au 'ina te he problema, ko tō'oku ŋā taina ta'ato'a. E ko 'a'amu ki te raŋi. 'O ira pa'i e māuru-uru atu ki a koe o te mātaki mai pa'i ō'ou i tu'u māhatu, ki haka 'ite mai 'i te hora 'iti, media hora 'iti nei pē tā'au i 'a'amu ai. E ko pau te me'e mo 'ui, pē ira 'ā, e ko pau tako'a te me'e ko rehu-rehu 'ā, 'ōpani pa'i te me'e nei o te programa ko Ka Kī Mai Koe, koe pa'i te taŋata matamu'a. Ya, te rua me'e o ka 'ui atu ena, pē hē ta'a kī a au o ruŋa i te tema ena o te Consejo del Mar? 'E, ki tā'au, e ai mau 'ā e aŋa mai era i te aŋa tī-tika, o ai rā tū opinione ō'ou mo te consejo? No, consejo mō'oku, kai riva-riva rō 'ā, pero kai 'ite mai ho'i tā'au pē hē haka tere me'e era, pē 'ina pa'i he reunione mai ki mātou ki te pescador, mo 'ite mai he aha te rāua me'e. He aha kōrua pa he pescador e ta'e veveri ena ki te roa era pē nei ē, hāŋai kōrua i te 'ura, he aŋa te vivero 'ura, hā'aura'a e tahi, ejemplo e tahi? No, he me'e, he aura'a mo Rapa Nui te me'e era, porque he demasiado te 'ua o Rapa Nui, porque ka aŋa ki te vivero, he a'a, he oho, he rare-rare, he oho, he māmate te 'animare, te 'ura. E aŋa mau 'ā, te aŋa pa'i o ki te rare aŋa nō te vaikava, te creo. 'I haho atu era. Haho atu. Mo kī 'uta, te a'a ena o te vai, o te vai o te 'ua, fuera i te ara, ko meke rā 'ā, peor 'ā te vai. 'Ura pa'i mo raro te vai 'ua 'iti-'iti, ko māmate tahi. Bueno, rā ho'i te mātou pa'i he autoridad e haŋa 'ā mo aŋa mātou proyecto mo u'i te ŋā vai ena e hoa mai ena te 'ua mo canaliza, mo rava'a, mo hāpa'o, mo ocupa haka 'ou, 'o ŋaro pa'i, 'o miti ki haho i te tai. 'E 'o ira pa'i te 'ui pa'i, pē hē tu'u mana'u ō'ou ki te aŋa pa'i o te consejo? Bueno, ojalá mai me'e pē ira, porque... Ya, e tahi 'ui nei, e te taina, a koe pē pescador. Nā pa'i te proyecto e tahi o te 'uahu. Nā e tantararia mai ena pa'i, nā e haka tī-tika mai ena. Pē hē ta'a kī a au? ¿Estás de acuerdo a koe ki te 'uahu? Au 'ina. He tumu? Tumu au, ko tu'u au ki te kona ta'ato'a 'i ira te 'uahu, pura he basura te me'e o ira. Ne'i-ne'i atu ira, he aha atu, pura basura, así que mō'oku noho nō a Rapa Nui pē nā, ko te kāiŋa Rapa Nui, nunca a Rapa Nui mate i te maruaki i te aŋa era e aŋa mai pē rā mau. Ya, o sea, 'ina koe ko apoyo i te me'e. 'Ina o to'o nei ai au i te 'uahu. Pē tieta, au ho'i e mo'a nō pa'i au i te mana'u. No, e ho'i ta'ato'a, porque me'e pē kī au ki au, 'ina au kai haŋa, porque pē ira te Rapa Nui ta'ato'a e noho mai ena, mitad e noho mai ena o te Rapa Nui 'ina kai haŋa. Ya, e ko pepe ki au, mai moto me'e au e te Rapa Nui. Te kakara ho'i e te taina ē. Hora era o te hecho era mo piri, mo vānaŋa, mo taka-taka, mo hoe e tahi nō pā'iŋa pa'i. E ho'i. Ka hope'a era, he e'a te me'e era. Porque ai rō 'ā te nu'u ko haŋa tako'a. No, ai rō 'ā te nu'u haŋa, pero au... Ya, 'o ira pa'i au e kī nei, ta'ato'a me'e mo uŋa atu te roŋo e te autoridad 'i roto i te roa cualquiera mo aŋa, participa te me'e nei he hua'ai. No, mo ai haŋa ta'ato'a, pē tieta te 'uahu ka aŋa, pero a veces nu'u 'ina he haŋa, ya. E kimi nō ho'i, e kimi nō ho'i pēaha te rāve'a mo maneja o te mo ai he aŋa, mo maneja, porque te roa pa'i o te 'ui, ta'e 'ō pensando pē nei ē, he aŋa te 'uahu era mo te ŋā pahī nu-nui era. Ka noho te pahī crucero 'i haho i te kona era 'i ira te boya e rua, ka here kōrua. No, por ahí, e ho'i. Haka rē te... Pura descarga pa'i. Haka rē te 'uahu era mo uru mai o te pahī, mo haka topa o te carga. 'E, ya, e rapa i te ku'i-ku'i e kī era pē nei ē, he noho te nu'u era e aŋa era pa'i 'i roto i te carga, e mate aŋa kore. No, he ai i rā 'ana aŋa haka 'ou. Te rā'ana aŋa. E ho'i. Ya, 'o ira pa'i te ku'i-ku'i o te rahi ra'a o te taŋata. E rata pa'i te me'e pē nei ē, he uru mai te droga, he uru mai te ŋā vi'e ena, ko 'ite 'ā pa'i koe pē nei ē he aha te aŋa, me'e era ho'i ko ai era 'ā 'i mu'a mai ruŋa i te pipiria 'ā. Ko ai era 'ā. Ya, e 'ite pa'i tātou, ya, mo ai, por ejemplo, he aprueba pa'i te roa era o te muelle, e kī tako'a ho'i tātou pa he Rapa Nui, bajo qué condiciones pa'i tātou ka haŋa era ki te me'e era. E ho'i. Porque i tu'u rō pa'i au i a julio, i Hawai, tu'u pa'i au ki te 'uahu, he noho ko māta'ita'i. Ka uŋa 'ā pa'i te crucero, te yate de lujo, te me'e ta'ato'a, pero i u'i atu era i vaikava e te taina ē. Ka kī te piro e poko mai era, 'ai te kurī mate, te paiheŋa mate, te basura. Tātou vaikava, nō atu te tari mai e te corriente pa'i te plástico, te me'e ta'ato'a. Plástico ho'i te me'e era e tari mai. Pero vai ma'itaki. Vai ma'itaki. Así que 'o ira pa'i e kī atu ena pē nei ē, 'o ira pa'i e 'ui atu ena ki a koe i tu'u mana'u, ya. Kī mai ena pa'i koe no estás de acuerdo koe ki rā me'e, mo'a atu pa'i au ki a koe. Pero a la vez kī atu ki a koe pē nei ē, tātou pa he taŋata, e 'ite tātou tako'a pa'i pone condiciones, ya, ko haŋa rā tātou ki te 'uahu bajo estas condiciones. Pē rā, pē nei, pē nei, pē rā, pē rā. Mā 'ai tako'a mo ai era e administra, e noho pa'i tātou e haka topa, mā 'ai. Mo te Armada, mo te agrupación de pescadores, mo SASIPA, mā 'ai? Mā 'ai, e ho'i. Me'e era necesita tātou e piri, e vānaŋa. 'O ira au e kī nei pē nei ē, hora era mo ŋatu o te roŋo te autoridad, kōrua ta'ato'a e te mahiŋo ē mo pae mo haka roŋo i te cualquier me'e mo tari mai mai rā mo presenta pa he proyecto, e 'ite tātou i te turu, i te haka roŋo, i te opina. E ta'e turu pa'i mo ta'e opina, ta'e turu mo ta'e voto, 'ina ko vānaŋa. 'Ina ko vānaŋa. Pē hē ta'a kī a au e te taina? Ko te parauti'a ta'a. E ho'i. E ho'i. Ta'ato'a me'e, 'ai pa'i. Ta'ato'a pa'i e u'i, e ra'e, e haka roŋo. E ho'i. A propósito, ka mea rā 'ana ho'i tātou tāvana. E ho'i. Kōrua pa'i te administración 'āpī. Pē hē tu'u mana'u ō'ou, pē hē ki te u'i ko koe te administración 'āpī nei? Bueno, e noho ho'i e u'i porque ha'amata iho nō pa'i. Ya. Noho pa'i e u'i pa'i pē hē a ia, o riva-riva, o rake-rake, mo u'i iho nō pa'i a ia. E tahi 'ui haka 'ou nei e te taina. Pē hē ta'a mana'u ō'ou o ruŋa i te roa era o te henua, mo to'o mai ena te taŋata pa'i e solicita mai nei ki te CODEIPA, ki te tētahi atu instituciones o te Rapa Nui mo u'i 'ana ho'i te tātou henua? E pa'i. 'Ē, ya. 'E pē hē ta'a kī 'ā'au, e ai rō 'ā pa'i te nu'u e haŋu ē, e ai rō 'ā te henua, to'o mai he ho'o ki te moni, to'o mai he kamiare ki te pere'oa, ki oti he oho pa'i he to'o mai pa'i te tētahi kona he hā. Ta'a kī 'ā'au, tano 'ā te me'e era? No, me'e era hape 'ā. Ko rē ko i tu'u henua ka, i nu'u henua ko hoki haka ko toma haka campo. Ho'o 'ā pa'i koe i tu'u henua, ia mo ha'u rā henua mo ho'o haka 'ou. E pa'i. Ho'o era koe, ha'amata koe he ho'o, he oho rō 'ai. Ko te reka 'oi te, i a tāua pa'i 'a'amu atu ena, e ko pau te 'a'amu, e ko pau te 'ui. E te taina, ta'ato'a ho'i tātou pa he rapa nui, hai nanue tātou i hāŋai ai te hora ŋā poki. 'I rā noho iŋa tuai era, e ai tahi rō 'ā te me'e ta'ato'a, hora era ō'oku ŋā poki era, e hore-hore era te nanue tō'oku māmārū'au era ko Rū. Noho 'ā te 'eo era o te 'auke era 'i ruŋa i te papa era o mu'a 'ai te roroa ai, ai o te kave. Pē hē ta'a kī 'ā'au, e ai nō 'ā te nanue o te kāiŋa? E ai rō 'ā. E pē o viri 'ā rō te parera te nanue e noho mai ena, ko ri'a-ri'a i te pūpeŋa, fuera i te me'e, i te tū me'e ki mera ko he 'auke, 'ina he 'auke toe. Hoki me'e pē o tika ki 'uta, ia fuera i te me'e era e tuku ena 'i te pō, hai mōrī, hai me'e, tētere ko ha'atika ki roto te parera. Tau te parera. 'Ai o te parera te nanue e noho ena, te nanue Rapa Nui e ko pau. Ka, mā'au e haka tī-tika mai te me'e nei. E tu'u nei au ki te kona mā'ea mo hāhaki nō ō'oku, he u'i, 'ina he me'e toe o ruŋa i te mā'ea. Me'e ho'i ko termina 'ā. E termina 'ā. E ho'i. E tātou mau 'ā. Tātou. Ia. Mai e te termina. Pē hē ta'a kī 'ā'au mo riva o te me'e era mo hoki haka 'ou mai mo hio-hio? Pē hē te me'e mo aŋa? He aha te me'e mo aŋa, mo tī-tika haka 'ou o te me'e era mo nū-nua-nua haka 'ou mai pa'i o te tātou hatuke, o te tātou mama, o te tātou hau takatore? Pē hē ta'a kī 'ā'au mo aŋa o te me'e e tahi, mo, pē hē ana kī? No, me'e era, me'e ia e au e haka noho, haka noho e rima matahiti 'ina ko hāhaki, pero 'ina e tahi rapa nui mo ha'ati'a atu ki a koe, 'ina rau ko hāhaki. Tātou motu ho'i, he taimana. E ko riva 'oe, e tahi pā'iŋa mo, e tahi pā'iŋa mo hāpuru, e tahi tapu, e toru, e hā matahiti. E haka rē rua, 'e ki oti haka hoki he oho pa'i. Pē ira tano mau. E riva rō me'e pē ira. E ko haka roŋo ki a koe te rapa nui. Ko 'ite ho'i te me'e era, mo te consejo e propone, e ai pa'i te medida restrictiva como corresponde. E kope, mo ai ko tapu 'ā, mai kona tanto ki te kona tanto, ko huki 'ā te reva, te me'e ta'ato'a. Ia, i uru era pa'i, i take'a era pa'i ko ai te nu'u e hāhaki 'ā, e horo pēaha 'ō. 'Ina pa'i he mo'a i te rarape riki-riki e noho mai ena pē rā 'ai, i te 'ura riki-riki. Ia, he veda mātou te pescadores pa'i, i te 'ura. Pero nu'u era i ruku mai era. E pa'i. 'Ina he veda, 'ina he me'e, 'ina he mo'a e rāua. Mātou pa'i e tahi vece rō 'i roto i te matahiti e hoa 'ana i te mātou trampa, 3 'āva'e máximo, 'e te resto o te matahiti ta'ato'a, o te nu'u ruku te to'o. E ko mo'a. Take'a rō 'ā e au i te nu'u ruku, 'ina he mo'a e rā nu'u. Especialmente ta'e he nu'u o nei, ia, he nu'u hiva, ko hāpī 'ā e te rapa nui i te ruku, ko hāpī tahi 'ā i te nu'u, ko hāpī tahi 'ā i te kona mo hī te ika, ko hāpī 'ā pa'i. Ia, o te tire te ho'o. Ia, hermano, pucha, mai 'oi i a au, e ko pau te 'a'amu mo 'a'amu tāua, me'e mo 'ui-'ui atu, pero 'ite 'ā pa'i koe pē nei ē, e hāito rō 'ā pa'i te aŋa hiko. E haŋa 'ā au māuruuru atu ki a koe, o te va'ai mai koe i tu'u tiempo nehe-nehe nei ō'ou, mo 'ite mai pa'i algo pē nei ē, ko ai koe, 'a ai koe, mai hē koe. E ai rō pēaha pē mu'a ka oho ena, tal vez, te rua parte, 'ī he 'ui atu, porque e ko riva pa'i mo, 'i roto i te media hora mo 'a'amu rahi tāua i te me'e. E mātaki atu pa'i au i te vaha nei, ana i riva rō, ana i ha'ati'a rō mai ai, mo ai o te rua ta'u. 'O ira, māuruuru atu ki a koe, tu'u mātaki mai ō'ou i te 'ōpani tu'u hare, me'e he māuruuru atu, ta'a vi'e, 'e e desea atu ki a koe buena estadía 'i tu'u noho ō'ou 'i campo, pē mu'a ka oho ena. E te mau mahiŋo, mao 'ā te vānaŋa o māua ko te taina, ta'u ra'e o te programa ko Kī Mai Koe, mo haka 'ite atu kōrua i te 'a'amu, i te mana'u o te taŋata o te kāiŋa, o te rapa nui o te kāiŋa, pē ia, hāŋai 'ā 'i roto i a tātou, 'i roto i te hua'ai ō'oku he Ika, he taina ō'oku, siempre hāpī mai ki a au e tō'oku matu'a vahine pē nei ē, ŋā poki 'a māmā Matarena, he taina ō'ou ta'ato'a, mai te pū'oko ki te hiku, me'e era, me'e mo'a. 'O ira, māuruuru atu kōrua, o te māta'i-ta'i mai, o te haka roŋo mai, ta'u ena, piri haka 'ou tātou 'i roto i te 'a'amu o Kī Mai Koe. Nō tā'aku me'e, 'iorana kōrua e te mahiŋo ē. Māuruuru ko te haka roŋo mai, kai te me'e nei tano rō te kōrua, bueno. 'Iorana kōrua. Me'e i ai. Me'e i ai.